Skangther wo joto no phaikam bo Amrusi YouTube channel wo nrao joto no chini Bru ni mma ni kautma no tini yo chung promote khe mani bo panda wo nrao joto no palma sa hing khe tini yo chung laithanaima wo khnamo dei khe tini yo pho chung khnalai phi nai. Bru ni mma Bru bsa no abuh chárnaima ni kautma khe nrao jodi se taoh wo pho one, two, three bo ni khe part snam ye tongmo ma nrao taoh wo pho maya kho ongmo ong tongmo ong khe nrao playlist wo thanng di, aro wo thanng ye Bru ni mma hingnaima playlist wo thanng ye abo kautma no nrao khnalai di. Hing khe tini yo khe chung khnalaima ni tini kauma khe saohma ni kau no, saoh ni mma hingmo ma ni kautma no se tini yo chung tui ye chung salai nai. Are mi nrao joto raisamo chini paithaoh ya han jora nrao joto khna ye bo video no nrao joto share, like akhe comment khe di, nrao paithaohmo joto no masi no khe phai di, taoh le chung khnalai na. Saohma ni kau no khatongnai sbo tong, khaphang wo zaga ri ye, zaga mai ya ye bung le ma thanng ha, khaphang kha dugu nang ye, amung apa hing ring ou chung, chánai nungnai chung hing ye ringlai ou, thunglai ou, mnoilai ou chung, chini mma ni khlom wo tong ye, yaktuhbu phainang, kangkhongbu thoinang ongpai ha, chung torlau ye, sipai ha, rungpai ha, chuhpai ha chung, birbaihmai ha, kangphe ye. Amung le ra ha, mkubu hoih ha, yaktuh uaing ha nai ye, saohma no amung se hingnai de nung, khaphang khasikhlai ye, saohma no ongkhlai ya ye, maya, khaphoih ye, moi ye, kung ye, maya toi, dangai yo, songtoi, mkhunai, malainai, nung bro rtuh ye. Saohma no sning ya ongkhlai ye nung, burchouh kphaohma hingsa ye, saohma ni bislái bahcha ruh ya le nung, saohma ni brom no toing ye, nungbu sa nou, burchouhma thanng di, tutuma toi bukhlai ye, mmabu kung ye, yachaoh la nou bari, thoi ya nou chuphrouh klái ye, sa yag nai de nung no, hamkha, hamkha, khumtrang ktouh uaising yag ye, mma burchouhma búthaih khuimai mi ongkha chla betha hing ye. Akhe takhu rao tini le chung bo suh no khna nai, tini bo chini Bru ni mma Bru bsa no abuh chánaima ni kautma tini tre part pho no tongsa ou, buskang wo nrao naisao ye tong di, hing khe nrao bo kautma no nrao khna ye brekhe nangma tong ala nrao ni ongkha ni kautma, bo video ni comment section no sa khnari di, hing khe nrao joto share khe di, bo Bru ni kautma no tini yo nung jodi se promote khe mchumong khe nung bo no like, subscribe akhe comment pho no rilai di, joto no khaksa buskang wo pho chung bodei khe no chung tui ye phaiphi nai.